او بھلا جی بھلا، ننا پیرہ و ہرادے ٹائما پیرہ تو میل تے نن خوافینہ، بھلا نا نن دوتان دانکو تے کنگنہ۔ اے ٹائما او بھلا ننے پٹوسسک، امر اودے پیشی بس اچانک کنگکہ۔ دانکو نا بھی ذکر ءِ کریس اور پٹو نا ذکر ءِ کریس۔ جی او سر، او اریر، ٹھیک ہے۔ دا ننا مست ئنا خوراک آک ئسو، ہاں؟ جی او، مست ئنا ہمودو خوراک آک واقعی۔ اینو بھی اس خلق استعمال دافتے کیک؟ ہاؤ، داسکان بھی اریر چلیرہ۔ یار دانکو ٹی اللہ تعالیٰ خاصو او انت اس نیوٹریشن اس یعنی کہ غذائیت اس تخانے۔ جی او، بے شک۔ اچھا، تو دانکو مسک ولدا اوٹی ہلار دانکو مزہ کیک پین نا۔ ہاؤ، اوار مریک تو تے، جی او۔ کمپلیٹ ڈائٹ ءِ۔ جی ہو۔ ای ہلار نا بارٹ خواناٹ داٹی 36 خوراک نا اجزا ءُ۔ جی ہو۔ 36 نیوٹرینٹ۔ تو دہنو دنیا ٹی اسہ خوراک اس اف کہ داخس ہلار ٹی دا نیوٹریشن ارے۔ بے شک، بے شک، جی ہو۔ اور اوکا علاوہ کہ ارے ہندا ہرا خولم ءِ۔ خولم ٹی اللہ تعالیٰ ہنداخس طاقت ءِ، کاربوہائیڈریٹ آ پُر ءِ۔ جی ہاں۔ اور بندغ کنگ تہ داٹ بھائی انسان نا کہ ارے انرجی مطلب مینٹین مریک۔ جی ہاں، بھاز مزہ ارے تہ، ماشاءاللہ۔ براہوئی تا تو خوراک ءِ ولدا دا مخلوق کرا تو ہم پہ لڈ کریکہ نا۔ جی ہاں۔ انت، ہنارہ داکا خراسان کریرہ، سندھ خراسان۔ جی ہاں۔ ہندا دانکوک ئس اوفتا کیت ٹی۔ ہاؤ، کسر اٹ گڑا اوفتا خوراک ہندا داسا۔ اوفتا اسٹ تو انرجی برابر ئس، ایلو ٹائم تا ہم بچاکہ۔ جی ہاں۔ 24 گھنٹہ خوراک تیار، بینگو مسر بس کنگرہ تا۔ جی ہاں۔ تو ولدا حرکت ٹی ئسو، زو دا زمین اسکہ۔ ہاؤ، بے شک۔ اعجاز بھائی پٹن نا بینگو سوال آتے۔ جی ہو سر، ماشاءاللہ۔ پٹن خوراک اس بہترین اس، معلوم، مست کریرہ، اینو پگہ بھاز کم ءِ، لیکن دال ٹی کریرہ تہ۔ جی ہو۔ یاد آ نے بریک، نی کنوس تہ چاوہ۔ سر، جی ہو سر، مالو کنگنہ تہ داسہ تو سر خنپنہ تہ داسہ بھاز مشکل اٹ ملک دا۔ ای داتا سیزن آ بھی نن کہ بننہ کہ پٹو کیرہ لیکن کپسہ۔ مالو تو سر اکثر دا گڑا سر بہترینو خوراک اسے اور ہرا ٹائما نن دادے کنگنہ کافی یعنی شوق اٹ کنگنہ تہ۔ چنکی ٹی۔ اور داسہ سر نن کوشش کینہ اللہ کہ ننے ہندا خوراک ملے۔ اور دانکو نا بھی سر ذکر ءِ کریس، دانکو بھی ماشاءاللہ بھاز بہترین ءُ، دادے بھی ہم کنگنن تینا سر وخت ٹی۔ لیکن داسہ بھاز کم ملک، اور ملنگ تو ملک سر، لیکن بھاز کم ملک۔ دانکو ہرا خشکاوہ نا زمین مفک، ہمونا غلہ نا بھاز جوان ءِ۔ جی۔ ماشاءاللہ سر، ٹیسٹی۔ ماشاءاللہ۔ ولدا ہلار شار تہ بھاز مزہ کیک۔ جی۔ ای بھی کنے وخت وخت بالکل ای تینا ٹریڈیشن آک کنا، مست ئنا روایت آک کنا۔ ماشاءاللہ۔ اوفتے برقرار تخنگ نا کوشش کیوہ۔ جی ہو، ماشاءاللہ۔ لیکن پٹو نا ہرا خاص خوشبوئی ہرک دال ماش ٹی کریسہ تہ، حالانکہ چنکو سو اس شاغاسہ تہ، باقی سو کن تہ بس فرق کپک، لیکن او خوشبو اونا کہ ٹیسٹ اس ہرا دال ٹی پیدا کریکہ، او تینا تینٹ مزہ ئے اسکہ۔ بالکل، ماشاءاللہ سر۔ اور اینو اسکان ننے یاد ءِ، واقعی اینو پگہ مفک۔ مفک، واقعی سر۔ مست ئنا پیرنگا بندغ آک اسرہ کہ محنت کریرہ، ولدا دادے سنبھالنگ کریرہ۔ تو ڈکارہ تہ ہمو خلکرہ تہ گڑاتے، ولدا کہ ارے ہمو طریقہ اٹ بسیرہ تہ۔ جی ہو۔ اونا مزہ پین اسکہ بھائی۔ جی ہو سر۔ بادے دہننگا تینا روایتی آ گڑاتے نن برقرار تخن۔ برقرار تخن سر، اینو پگہ برقرار تخنگ، یعنی مفسہ لیکن کوشش کیوہ نا تخے تا۔ ای پتہ نوجوان آک تپسہ پٹہ و انت اسے۔ جی ہو، حقیقت ءِ سر، واقعی۔ پنے تہ بنوٹ لیکن دا خوشبو مزہ تاکہ خناری پا ولدا او شروع کرو۔ حقیقت ءِ۔ سر اسہ گڑاس پین ای کنگٹ۔ او انت اس؟ سر خرمین پارہ تہ، او بھی ہندا غلہ غا جوڑ مریک۔ بالکل بھائی۔ سر ماشاءاللہ، بھاز کنے دوست بس ای سر۔ تو ای ہناٹ ہمونا اراغا اوڑے ایسر انت تخار، پہلی مرتبہ کنا مونا اندو تخار۔ چنکی ٹی کنگس اٹ ہندادے لیکن یاد بتوک کنے، لیکن او ایسر کنا مونا تخار پیدا کن۔ خرمین ءِ؟ جی، خرمین۔ اودے امر انت کریسو تہ، سادہ کریسو، سوئس ٹی کریسو تہ؟ سر سادہ کریسر تہ۔ ہندن سادہ کریسر تہ مطلب بالکل سمپل اسکہ۔ لیکن سر کنگٹ تہ کنے بھاز مزہ تس، یعنی اراٹ کہ دہنو بہترینو گڑا نم تو ارے، ہرا نما یعنی خوراک ءِ برابر کیرہ اور نن تو شار نا بندغ تو دا گڑاک افس۔ اچھا بھائی، دا کہ ارے ننا ہرا کہ نومیڈک لائف ءِ، ہنبر والا نا، پلٹ والا۔ جی او، ماشاءاللہ۔ دا خرمین بھی ہموفتا مسنے خوراک اس۔ جی او، دا ماشاءاللہ۔ خرمین کرینو ہراتم خولم تیار مس، نیمہ فل بستو، پوشکو متو، او کموس، جی او، خرونی مس تہ۔ جی او۔ ہمو ٹائما دادے خاخر نا زیہا بسرہ، پو ولدا رگڑ تیرہ تہ ہندا غلہ تہ پیشتنگک۔ جی او، ماشاءاللہ۔ ولدا کہ ارے نسخل ٹی ہاف گرنڈ کیرہ تہ، بھاز نسخل نتان کپسہ تہ۔ جی او سر۔ ہاف گرنڈ مریک۔ جی او۔ نیمہ۔ دادے گڑا کر دانا مزہ پین، نی تو کنگس تہ نا۔ جی او سر، ای کنگٹ تہ بھاز کنے دوست بس ای با۔ دانا زی اس پروگرام اس کریٹ باقاعدہ۔ ماشاءاللہ، جی او۔ ہناٹ ای دیہات آتا دانگی پیشی کپر آ ہناٹ۔ جی ہو۔ اور دانگی ہناٹ کہ ارے ساسولا۔ جی ہو۔ ایڑے ہندا ویٹ کراپس تیار اسکہ ہندا خولم نا خولم نا فصل، جی ہو۔ ہمو ٹائم آ آن دا اسپاٹ کریر۔ ولدا کنگن مزہ تس، ولدا کہ ارے دانا زیہا اسہ پروگرام اس کریٹ، انگریز آتے انگلش اٹ کریٹ پروگرام ءِ۔ جی ہو، جی ہو۔ اور چونکہ دا کنا ٹریڈیشن ءِ، کنا روایت ءِ، کنا کلچر ءِ، کنا خوراک نا حصہ سے، جی ہو، اور دا ماشاءاللہ۔ دنیا نشان تننگ کنا ہی ذمہ داری ءِ نا۔ جی ہو، ماشاءاللہ۔ تو داسہ اسہ انگریز اس خرمینہ تو باڑ پاننگ ای تپک تہ نا۔ جی ہو، جی ہو۔ دانکوئی او تو تپک، ہلار دانکوئی او تپک۔ حقیقت۔ اچھا، داسہ پٹوے او تو تپک، دا تو کنا ٹریڈیشن ءِ، دنیا نشان تے۔ جی ہو، جی ہو۔ کنا کوزین کلچر انتے۔ حقیقت۔ تو ای انتنا پٹو نا زی آ پروگرام کرینٹ، نہ پٹو نا، اندا انتنا کرنو نا زی آ بھی کرینٹ، کرنو بھی، ماشاءاللہ، نا خوراک نا حصہ سے۔ اوکا علاوہ ہلار دانکوئی بھی نشان تسنٹ دنیا ءِ، اور دا زوت اٹ کہ ارے، انتنا ہرا خولم نا فصل تیار اسکہ۔ ماشاءاللہ۔ خولم نا زی آ کریٹ، اسل بھاز بہترین پروگرام اس اسکہ، خبر ءِ نے؟ ماشاءاللہ سر، سر ماشاءاللہ ای نا سر ہُریوہ یوٹیوب چینل، کنے کافی دوست بریک نا یوٹیوب چینل، اور سر نی ہرا ننا ثقافت ءِ، مست انا براہوئی نا ثقافت ءِ، اودے اجاگر کننگ ٹی اس، اور کافی دادے بندغ آک غور کرٹ پسند کیرہ اور کمنٹس آتے بھی خوانیوہ، اور ماشاءاللہ دا مخلوق دوست تخنگ ٹی ءِ نا یوٹیوب چینل ءِ۔ اور بھائی، ای کنے ٹی تجسس پیدا مسنے۔ ماشاءاللہ۔ ای دا علاقہ تے مالو تتوٹ، داسہ بریو خنیوہ تا۔ ولدا بندغ آ تو ای عام بندغ سمجھاٹ تا، لیکن داسہ ہراتم کہ ارے تولیوہ تو تا ہیتاتا بنوہ، ہُریوہ اللہ تعالیٰ دافتے اخسو ٹیلنٹ اس تسنے۔ ٹیلنٹ اس تسنے، واقعی۔ تو سر، دا مش ٹی رہینگنگ تو اسہ ٹیلنٹ اس خواہک، دا مش انا بندغ کافی ٹیلنٹڈ ءُ کہ داخس داڑے مشکل حالات ٹی دا وخت گزریرہ اور داڑے تینا زندگی ءِ پورا عمر ءِ گزریرہ، کافی ماشاءاللہ ٹیلنٹڈ ءُ، ای خناٹ ماشاءاللہ۔ اور سر نمے ای مطلب سلام کیوہ کہ نم ماشاءاللہ دافتا انت بریرے اور حال حوال ءِ ہلیرے اور داکان ماشاءاللہ دافتا ٹیلنٹ ءِ مونی مخلوق ءِ نشان تیرے۔ دا سر کافی محنت اس خواہک، مطلب ای تینا پاوہ کہ مطلب سلام تیوہ نمے کہ نم دا مشکل حالت ٹی بریرے۔ کوشست اسے۔ جی ہو، ماشاءاللہ۔ دا کنا بھی جند ئنا فائدہ پرسنل۔ جی ہو۔ اوکا علاوہ کہ ایلوفتے تیار تیار نشان تیوہ تا تو اوفتا تو بالکل اوفتے کہ بھی فائدہ۔ جی ہو، ماشاءاللہ۔ تو ننا بلوچستان اللہ تعالیٰ بھاز زیبا کرینے تا، مش تے تہ ہُرک، دیچی تہ ہُرک، جی ہو۔ خل تے تہ زیبا غا ہُرک، دا مال تے داسہ ہُرک دا مش آ۔ جی ہو۔ دا مال تہ اسل مالدارے ہُرک، کتیک مالے۔ خوراک تہ اللہ تعالیٰ ہنداڑے مش ٹی پیدا کرینے۔ پیدا کرینے۔ پاڷ کنے ایک، دا پاڷ آن دنیا نا گڑاتے، خرودے جوڑ ایک، خسی ئے جوڑ ایک، ٹھیک ہے؟ جی ہو، ماشاءاللہ۔ اور اسہ میڷ اس تینا درے، سودا کرے، 20، 30 ہزار سودا مس، 50 ہزار سودا مس، او تینا غلہ ئے ہندا ہلیک، بورہ ئے ہلیک۔ تو اللہ تعالیٰ دا کہ خوراک نا مش ٹی تیار کرینے۔ مش ٹی تیار کرینے، جی ہو۔ انتئے اسہ انگریز اس ہم ننا علاقہ ریجن آ وزٹ کرینے۔ جی، جی۔ پن تہ خبر اف گڑا ہنری پٹنگر اس دیر اس، دا 1810 ٹی ہنری پٹنگر تو بسس اس۔ جی۔ او پاریسس کہ دا علاقہ ئے اسٹڈی کریسس، دا علاقہ پاریسس لائیو اسٹاک کے انتے سوٹیبل اے۔ اچھا۔ داڑے لائیو اسٹاک بھاز کہ ارے، مطلب صحیح دانا گروتھ مریک۔ ماشاءاللہ۔ اور پرورش تہ مریک اور صحیح پروڈکشن تیک۔ ماشاءاللہ۔ لیکن داڑے دا زراعت کننگ، دا مش ٹی کننگ تو ولدا مشکل اے نا۔ جی ہو، بالکل۔ لائیو اسٹاک داڑے ایزی اے، گڑا ہندا خاطران ننا ہرا بلوچستان نا علاقہ اے، علاقہ مشی علاقہ اے۔ جی ہو۔ راکی اے، دہنکہ ماؤنٹینس ایریا اے۔ جی ہو، جی ہو، ماشاءاللہ۔ بوئے بوچا کریر شکر اے۔ اور دا مال تیکہ سوٹیبل علاقہ سے اور دا بھلو جوانو ذریعہ معاش سے مخلوق نا۔ ماشاءاللہ، جی ہو، حقیقت۔ داسہ مسک کوڑی پکنک پوائنٹ بھائی۔ داڑے دیر اس بریک۔ ماشاءاللہ۔ بھی نن تو پکنک پوائنٹ ارے۔ او سر، ماشاءاللہ، بلوچستان ٹی تو کافی پکنک پوائنٹ، بس ہندا کہ کس سر دافتے نشان تفک۔ تفک تا۔ اچھا، دا ٹورسٹ پلیس ننا، اگہ نن نشان تے تا ایلو مخلوق بھی بریک۔ جی ہو سر۔ ٹورزم بھی ڈیولپ مریک دادا۔ جی ہو، جی ہو۔ سر، چٹوک ءِ دے چائسک، چٹوک تو ہزار سال آتا رہے، ہزار سال آتا نہ رہے۔ جی ہو سر، اندو سر نمے آ بارنگا۔ سال تتوک تا داسہ دنیا بننگ ٹی۔ جی ہو، بالکل۔ مخلوق بریک، کسر تو ننا علاقہ ئے خنیک، ولدا داڑے بریرہ۔ خرچ اس کیرہ، ننا اکانومی مچے جوان مضبوط مریک۔ مضبوط مریک، جی ہو۔ اور ٹورزم ڈیولپ مریک، ملک نا ترقی کیک زیادہ۔ جی ہو، بالکل سر۔ اور دا مش تیٹی غریب آتے کہ اسہ روزگار اس پیدا مریک۔ پیدا مریک، جی ہو۔ کل فائدہ ہو بھیا۔ آخر سوشل میڈیا ہے۔ جی ہو، ماشاءاللہ۔ لیکن بندغ خیر برائٹ آتے پکچر تے نشان تے۔ جی ہو، جی ہو۔ تو داڑے نشان تے کہ بھاز گڑا ارے ماشاءاللہ۔ سر، سوشل میڈیا اسہ بہترین پلیٹ فارم اسے ننا، اگر ننا بلوچستان ئے اگر نشان تننگ کس اس خواہے، ہندن کہ دا کاریم ءِ ماشاءاللہ نی ہرفینس، بھاز بہترین طریقہ اٹ پیش کننگ ٹی اس تہ، اور مخلوق ءِ نشان تیسہ تینا علاقہ ءِ اور تینا بندغ آتے اور تینا بندغ آتے ثقافت ءِ، تو دا بہترین ایریا مطلب کاریم اسے اگہ ہُرس تو ماشاءاللہ۔ اعجاز بھائی، کنے بھاز ہُرے آن دا کاریم ءِ کروئی مسنے، لیکن ای لیٹ کرینٹ، کنے خبر متنے۔ جی ہو سر۔ لیکن داسہ ہراتم سوشل میڈیا غا بسنٹ، دا پروگرام کے وخت اس سنڈے مریک، بندغ آؤٹنگ اس کیک۔ جی ہو، جی ہو۔ اودے چنکو مطلب ویلاگنگ اس کریس یا مخلوق ءِ نشان تسس تو اخس بندغ ءِ معلومات مریک، اخس بندغ ءِ دوست بریک دا گڑا۔